On bèl bonjou pou tout moun. Ojòdi, jédi 13 juiyé 2023, étid 3 la prèskè bout. Nou adan pwisans a Jézi lévé jis an syèl la. Apré lapriyè é jan kè nou ka di mèsi, on vi ki klè é ki savan kè Sentèspri la ka bay, mé osi apré pran pa a pwisans a rézirèksyon la, é Kris pasé tout pwisans, nou ka vwè jòdi la, Jézi, tout biten é légliz a'y, wi, Jézi, tout biten é légliz a'y. Sa ki ka suiv, a pa dòt pasaj la kè nou gadé adan lèspri an nou, Apokalips 14, vèsé 6. Mwen vwè, apré sa, on dòt zanj volé ho adan syèl la, li té tini on lévanjil ki pa té tini lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rété si latè la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Pèp la, nou ka priyé Papa. Papa, asiré pa pétèt, Jézi, ou sé tout biten, ou tini tout biten, é légliz la sé légliz a'w. Ou sé on Bondyé ki ka kouté é ki ka réponn. Kouté lapriyè an nou é réponn nou. Nou ka mandé'w ban nou dè konprann tou sa ki adan lèson la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé prèmyé krétyen la, yo té ka vwè adan Psòm 110 vèsé 1 la on pwofési si Jézi lévé ho an syèl. Déklarasyon a Sényè la, Yahweh, a Sényè an mwen: sisit koté dwèt an mwen, jistan mwen fè dè sé lènmi a'w machpyé a'w. Yo té ka li Psòm 8 la menm mannyè la. Épi sa kè i té ka déklaré la, kè Bondyé i mèt tout anba pyé a'y. Adan Psòm 8, vèsé 6, ou ka vwè sa. É la, nou ka palé dè sé pyé a Gason a nonm la. Psòm 8, vèsé 4. Atoupannan kè yo té ka kwè kè sé pwisans a sé nwèsè la adan sé koté sélès la té ka dominé yo é té ka ménasé dè rann yo èsklav, yo apiyé yo si vérité la sa. Sé pwisans la sa, yo anba pyé a Kris. Rimaké byen, kon i tini tout biten anba pyé a'y, Papa la, i mété'y pou kè i sé tèt la, é sa, pa tèt pasé tout, i mété'y pou kè i sé tèt la a légliz la. Éfézyen 1 vèsé 2. É fè on paralèl èvè sa i ka di, lè ou vwè i ka di, i mété'y pou chèf a tout biten a légliz la. Alòskè tout, sé on mo ki inivèsèl, Pòl, sa kè i tini an tèt a'y, sa ki ka monté adan kabèch a'y, sé sé pwisans la kè yo ka palé adan Éfézyen 1 vèsé 21 la. Tout biten, mé osi sé pwisans a kòsmòs la. Sé pwisans la ki tini an souch divin, an souch èspirityèl. Yo tout, yo anba pyé a Kris. Yo tout, yo anba pouvwa a'y. A ki sé bénéfis la, lèfèt kè Jézi i lévé jis an syèl, jis an sé twòn a linivè la, é lèfèt kè i ka gouvèné an Sényè si tout biten la ki adan sé syèl la é si latè la, kè légliz a'y asiré tini? Éfézyen 1 vèsé 22 é 23. Lè nou ka li sa, fò nou konprann kè Bondyé fè Kris gannyé si tout sé pwisans a mal la. Légliz la, idantité a'y mélé a ta Kris, é i ka risivwè dè li tou sa kè i bizwen. Anfèt, i tini on laviktwa ki asiré si sé lènmi a'y. Pwisans a Bondyé manifèsté adan rézirèksyon la é lévé a'y jis an syèl la si tout pwisans kòsmik, sa déklanché pou légliz la, monchè, sa pa si power off, mé si power on. Sé on Kris ki gannyé kè Bondyé ba légliz la, ki tèlman alyansé èvè'y kè sé kò a'y kè yo ka kriyé'y. Nou ki sé dé moun ki ka kwè an Bondyé, ki mannyè kè nou pé konnèt Kris la ki lévé jis an syèl é fè èkspéryans a pwisans a Bondyé adan sé lavi an nou la? Pòl pa ka palé dirèktèman dè mannyè dè fonksyoné oubyen dè taktik ki ka travay adan on démonstrasyon a pwisans la sa. Mé lèfèt kè sa nou li la ka fè pati dè on èkspozé a lapriyè la, li ka palé an lon é an laj pou nou. Pòl ka kwè kè Bondyé ké réponn a lapriyè a'y. I ka di sa ho é fò, sa ka bay konmémorasyon a pwisans a Bondyé révélé adan Kris, èvè Bondyé ki la menm. É i ka mandé kè sa ka rèsté vivan adan sé lavi a sila ki ka kwè la. Mi on kèsyon: ki èkspéryans zòt ja fè a pwisans a Bondyé adan lapriyè la? É nou pa ka palé sèlman dè sé lapriyè la kè zòt trapé satisfaksyon la, en, mé dè lapriyè an jénéral. Ki mannyè kè lapriyè la ka fè kè nou tou pré a Bondyé é dè pwisans la kè Jézi ka ban nou? Dé bèl kèsyon. On kèsyon dè pwisans é dè kwè, kwè adan pwisans la sa. Nou ka bout konsa é nou ka priyé Papa Bondyé. Onè, lwanj é glwa é pwisans ba'w, Bondyé. Tout biten anba pyé a'w, menm si latè la ka pati an dériv, ou ka kontwolé, é légliz a'w, ou o kontwòl. Tout biten pa ka fèt pou nou dè yo menm, mé sé vou, Bondyé, ki pa Lèspri a'w ka aji an favè an nou. Mèsi dè aji pou nou, mèsi dè aji pou légliz a'w. Mèsi pou pwisans la ki déplwayé la. Mèsi pou Jézi kè fè nou lévé jis an syèl la. Kè sa ka rété adan lavi an nou on réyalité pou dépi aprézan é pou tout tan. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.